He cha MPNL cultural dance group na, special team la pachâ ta, âmo thai mai sei he. Âmo la, ei bia chai ta, space pia ta, la so ta. MPNL cultural dance group na âmo ta. Ei bia chai ta âmo na kha ba hai ka bar nga koi pa sa hi. Na so na pa ba na, ta hai. Aza khai ta, ko da te cover thei be. He ta special group na khai ta, ha be ta. Em la pa i bia pam sa. Suan bor na. Kata, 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 bo. Kata, kata. Ngâ khara kha khai ka bar thei o sa sala.